Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdah 'măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bai lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei plih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n ngăl đei tơdrong kơnhăm wă kơdih bơ̆n pơgơ̆r tôm tơdrong. Lu bơ̆n tơchĕng khan lăp kăl adrin lei gô gơh hlôi. Mă lei tơpă đei dôm kơplah rai pơpơ̆ pơpol, lu bơ̆n rai wă huŏng lăm tơdrong gleh lap păng tơsŭl tơwŏk. Jơ̆ bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n kăl kơ 'bôh băt jơhngơ̆m pran đơ̆ng kon bơngai jơ̆ đei hơgăt. Păng lu bơ̆n đei minh tơdrong pơlung tih kơplah băt 'Bok Kei-Dei ling lang oei hơdai bơ̆n lăm tôm tơdrong arih păng yua tơpang ti jơhngơ̆m pran đơ̆ng Sư wă dŏng tơgŭm lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 6 sơnăm 2026, tơdrong tơdah 'măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Maria Schleicher, kơ̆l 'bai Ti Kră Yang rôp wei kon. Hăm đei lah sơ̆ ih mơn 'bôh rơhông păng ưh kơ đei tơdrong kơnhăm ưh? Nhen thoi ih lăp oei đei mă lei ưh kơ đei arih tơpă. Ih oei arih rim năr, oei lăng 'bôh tôm tơdrong jŭm dăr, mă lei lăm jơhngơ̆m đei 'bôh minh hơdrô̆ ưh kơ tơpă gah tơdrong arih 'nâu. Inh kư̆m đei hlôi tơ'bơ̆p dôm kơ năr thoi noh, gah 'nguaih tôm tơdrong nhen thoi oei hmă, mă lei gah lăm jơ̆ minh anih rơhông păng minh tơdrong rơhing mă ưh kơ đei kiơ gơh klơ̆p. Inh adrin chă trong tơdrong arih hăm jơhngơ̆m pran đơ̆ng kơdih tơplih kơ gơnang lăm nơ̆r Kră Yang. Mă lei rai adrin inh rai 'bôh tôm tơdrong tơsŭl tơwŏk păng hiong tơdrong kơnhăm. Mă lei ră lăm dôm kơ năr măng mu 'noh, 'Bok Kei-Dei oei jơ̆ Tơ'ngla băt hơđăl, oei hơdai păng ba ăn tơdrong hiôk hian. Pơtao Đavit, bơngai đơ̆ng đei hlôi tơ'bơ̆p dôm tơdrong ơh sơngon păng kơdâu ôn, đei chih khan: Inh năm tơ yơ gơh weh ataih đơ̆ng Yang Bơhngol Ih? Inh wă klĕnh tơ yơ gơh hlơp đơ̆ng muh măt Ih? Dah inh tŏk tơ plĕnh, Ih oei tơ noh, mă inh jur 'bĭch lăm dêh hơtâu to Ih kư̆m tơ noh. Tơdah inh đei pơnăr păr đơ̆ng pơgê năm oei tơ tôch đak tơsĭ, tơ noh ti Ih kư̆m chông ba inh, ti 'ma Ih gô rôp wei inh. Hơri So chăl 139 trong 7 truh trong 10. Hơri So chăl 139 jơ̆ nơ̆r hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei gah tơdrong 'bôh băt đĭ đăng păng oei tơ jơ̆p anih. Pơtao Đavit pơma khan Kră Yang băt hơđăl rim tơdrong lăm chăl arih sư. Kơplah sư oei, kơplah sư iung, dĭng truh kơ dôm tơdrong tơchĕng păng nơ̆r pơma ưh tim mă tam tơlĕch. Sư ưh kơ hlôh gah Đavit kiơ̆ hăm tơdrong lei lăi hmă, mă lei hơđăl kơdih păng jê̆ hơdai. Kră Yang băt dôm tơdrong 'lơ̆ng truh kơ dôm tơdrong yoch glăi, tơdrong yoch lăm lu bơ̆n. Sư 'bôh hơđăl dôm tơdrong wơl jrok, rơdu păng ơh sơngon lăm jrŭ hloh lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Yua kơ 'bôh băt 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla 'bôh đĭ tôm tơdrong, na Đavit đei dan nơ̆r jet: Inh năm tơ yơ gơh weh ataih đơ̆ng Yang Bơhngol Ih? Inh wă klĕnh tơ yơ gơh hlơp đơ̆ng muh măt Ih? Yua kơ Sư băt khan mă kơpal plĕnh, dêh hơtâu dah tơ tôch đak tơsĭ, 'Bok Kei-Dei tơ jơ̆p anih. Sư oei hơdai hăm lu bơ̆n lăm dôm tơdrong hiôk chơt, hăm lăm dôm tơdrong ơh sơngon. Mă khan đei dôm kơplah lu bơ̆n ƀôh bơ̆n huŏng lăm dêh hơtâu đơ̆ng tơdrong ơh sơngon, bơ̆l hăl, dah ƀôh kơdih oei tơ tôch đak tơsĭ đơ̆ng tơdrong oei minh hơdrô̆. Lei tơ noh ti Kră Yang kư̆m chông ba lu bơ̆n. Ưh kơ đei tơdrong kiơ gơh pơgăn lu bơ̆n hlôi kơ măt 'mêm mơnat đơ̆ng Sư. Rim lu bơ̆n đei oei lăm dôm kơ tơdrong arih kơdih, mă lei mă anih 'noh thoi yơ lu bơ̆n jơhngơ̆m oei kơjăp lui kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai hăm bơ̆n. Yua kơ trŏ nơ̆r Kră Yang đei pơkă pơkăm tơdrong 'noh. Mă khan kơplah mơn lăm jơhngơ̆m pơm kơ lu bơ̆n tơchĕng khan Kră Yang ưh kơ ƀôh dah mơ̆ng gah tơdrong đơ̆ng lu bơ̆n, lei tơdrong tơpă noh kư̆m ưh kơ tơplih. Tơdrong klaih praih pơtơm kơplah lu bơ̆n rơih lui lăm tơdrong tơpă păng pơdrơ̆ng khan, mă khan lăm dôm kơ sơlŭng đơ̆ng tơdrong ưh pă hơmĕng păng ơh sơngon, Kră Yang oei ling lang ƀơ̆t dŏh păng pơklaih dôm lu bơngai jơhngơ̆m pơchah, păng lăm dôm anih noh lu bơ̆n oei gơh kơnăl thoi Đavit khan: Tơ noh ti Ih kư̆m chông ba inh, ti 'ma Ih gô rôp wei inh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ ling lang oei hơdai kon lăm dôm tơdrong chơt hiôk păng tơdrong sơngon đơ̆ng kon. Apinh ăn kơ jơhngơ̆m kon gơh hiôk hơdai păng hiôk chơt kơplah gơh oei lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Mă tơdrong arih kon thoi yơ, apinh tơgŭm kon ưh kơ gơnang kơ jơhngơ̆m pran kơdih, mă lei băt rôp kơjăp ti pran kơtang đơ̆ng Ih. Kon lui khan Ih gô chông kon yak hlôi kơ dôm sơlŭng đơ̆ng đak măt păng ơh sơngon wă hơri ư-ang kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă đei adrin truh dang yơ, lei lu bơ̆n kư̆m ưh kơ gơh yak ataih dah kơdâu ôn hlôi kơ tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Yua kơ thoi noh, năr 'nâu athei bơnê kơ Kră Yang yua kơ Sư ling lang oei hơdai hăm lu bơ̆n. Na athei pơma hăm Kră Yang gah dôm tơdrong tơblah lăm tơdrong arih ih, păng krao apinh tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Sư. Athei ăn kơ tơdrong tơpă đơ̆ng nơ̆r Kră Yang pơgơ̆r iŏk đon tơchĕng ih, mă khan lăm tơdrong arih thoi yơ ih oei gơh ƀôh băt khan Sư oei pơgơ̆r, păng ling lang gơh pơthim jơhngơ̆m pran lăm tơdrong 'mêm păng tơdrong mơnat ăn hlĭch chrơp đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnao kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih jsa@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm ih.